Dál galgabehtet gullat ges ádjá ja guovžža birra. Ja lea Heaika Buljo rohkki gii lea dan čállán. Áddjá lei muorrameahcis giđđat dálvvi muoraid murreme. Son lei aiddo geargan gáfestallamis ja lei veahá áihustan dollagáddái go fáhkkestaga guovža bovttii su. Áddjá suorganii issorasat ja jearralii: Maid muoddaáddjá dál ja gosa manname? Guovža logai son lei veahá nealggis ja jearahišgođii borramuša. Áddjá attii sohkarbihtáid guvžii. Go guovža borai daid, de jearahišgođii iigo livčče honnet. Áddjá veahá baladii guovžžas ja jurddašii: Moson dál jus diet guovžaáddjá suhttá? Gal dat vel doške mu nu ahte ii leat leaika ja soaitá vel veahá bávččagit. De gal áddjá logai: Na, soaitá gal gávdnot jus veahkehat mu guoddit daid muoraid čoahkkái. Guovža aiddo álggii čohkket daid muoraid maid áddjá lei čuollan. Ja dan botta go guovža lei guottašeame daid čoskkaid, de áddjá luddii čoskka ja bijai stuorra lođi dasa. Ja luoddaneapmái bijai son ollu honnega. Oainnat guovža liiko honnega. Ja de čurvii guvžii ahte son lei gávdnan honnega. Ja guovža bođii ja illosii hirbmadit ja ovttatmanu nahkehii oaivvis dan luoddaneapmái. Ja álggii njoallut honnega. De bai fáhkka časkkii áddjá lođi eret ja guovžža oaivi darvánii luoddaneapmái. Ja nu son gottii